Intsen diggen Kabatse maabiresebe televizhinanne rediye dirjiti qay bontsa inttiri Xaaratse noonen woriyaa bontsa beeshoshabi taani Attum Dorchayda. Woriyaa uroshenchcha nuuren kaalteza taafenbe. Tophiye boqe zorra komishinnazi iseren obten intte sheeni gamme boqe atsendi de'en elqendisko kichisoshenchane boqe zorre doytoshencha zortoy de'ennesko nashathi kichisen elqa issa woshoshencha bonnosesko arsisembe. Daaka de'en. Dambi qay doomisoshencha zorre boka kesoshencha bon alaafendikko bare wolqa bonoshenches kesiri bonnosesko elqisembe. Tophiye boqe zorre komishinnaziko iseren obten ente sheeni gamme elqendisko kicisoshencha boken zortoy de'ennesko nashathi kicisen elqendisko issa woshoshencha bonnosesko arsisembe. Are boqe elqe ajende sumi aake boken zortoshenchane obde shay qay kaame atsendiko zorrako dambe boka woshoshencha nandirsa aqe sheeni doomi zorre gubaya qaroshencha de'ennesko gochkesembe. Are zorre bokako Tophiye sheeni de'en besheenten hizbendiko issa wosko goshenche bokis antsa wodose laame boken kotisoshencha elqa ombi kititoshencha gogitoshencha gochkesoshencha tatisoshencha boniri bonnosesko arsisembe. Dune bisi nguye bokendis tatisoshencha dambe boken de'en irtendis yete elqa epkari woshencha bonnosesko aaken politike boka pirqoshencha bonnosesko gochkesembe. Arenche boke zorre elqe madirka doyten zorre bokendi qayko qaayen gogitoshenchani elqa aake boken doomsoshencha elqa aakisoshencha bonnosesko gochkesembe. Ammose bokendishi hizbendi gaatitoshenchani irtendisko maata imisoshenche boken sumi aakisi zortiri bonnosesko ooca gochkesembe. Are dambe maadirke waanne boki Tophiye politike dambenche boken elqa omphi tamaren boken salame boke sumi elqa kadoshencha bonnosesko elqa omphisembe. Unako done ooca gochkesoshenchane bicha woshko goshencha salame boken fotososhencha amoshenchane kesoshencha bonnose elqa gochkesoshencha bonnosesko daaki gochkesembe. Are salame elqe boka wonneriko gaatsitoshenchane woshe naandiri ontse boken kadoshencha mikire keetendi qayko imisi won laamite salama fita woshtoshencha bonnosesko gochkesembe. Are seere wonjala kaden atsendiko taate seeren oocisoshenchane xaafe keetendiko taate seeren amoshencha bonnosesko arsisembe. Yeeta amoshenchane salame boqe damba initoshenche fita fitine salame seera danoshencha bonnose elqa gutsa woshtenesko gochkesembe. Meese boken hizbendi dambe fitiya danoshenchane fite seerendisko hizbendiri bonsoshencha woshtose boken sende morale boka lagoshenchane salame elqe boka kesoshencha bonnoses elqisembe. Zorrendiko yeka yeke boken ammose boka sheeni de'en nonende boken amoshenchane meese boka kadoshencha bonniri bonnosesko arsisembe. Are zorre bokako gamme hizbende boki de'en yeka yeke elqe gutse politika yeta ammose boken gaatsatsendiko isse wonjala woshko goshencha ontse boken kesoshencha elqa omboshencha woshtesesko gochkesembe. Wonjala are elqe dambe boken arrose zorre elqa otisoshenchane baare halafineta kesoshencha bonnose boka danoshencha bonnosesko arsesembe. Gamme boken Tophiye politike senden salame atsendine mangiste atsendiko tisose zorre elqende sumi laama danoshencha bonnosesko gochkesembe. Shaye enti qay doomi tuuken salame ixa ane boki laame sumi guyatsendisko irta tiri tiri needoshenchane elqa kadoshencha elqa danoshencha tostidoshencha bonnose purkatako pirqisendesko arsisembe. Kilila kitittose kiite limate kiitendisko maaberawinne ikonomi qay beshshe boken hizbendiri gaaxa immoy de'ennesko nashathi kilile irse mastedaderazine gaaxa gawusabe limate biire mitikkile halapmazi naazi Paazi Saappen habti taate kiitathendikko Addiye woredi yeka yeke limate kiitendis keeri be'ennesko arsisembe. Woriya tuukenneri kilile taate danis qaybe Admas Phexros qay ayphoto. Kilile boke ukkuren kititton den 36 metire bade Kochi Asha gaxare borisi um'isen maye sera programane kititton den Kaka Maca 25 boke, Karo Iyesus Gutse Asha, Kaki katame xile uche haaxa projektako manka be osendiko keriko ben. Ere boke asha wannen gosha qosende melen ma'a gabiko eboyri gatso serne kilili Kabatse zona, Konte zonane erencha Dawure zonisi danisosi hizbende dani bestosi danisisi akisi hammos hamako besha kadisenersko utisen. Kaka Maca boka ise projekta potise kita almiso sabi nazi Atnafu Sayliko badaniqa bokisko boche kita gammen wurenersko utisi hantsa kiita de'en darajisko beyseren 80 kucha xeetiqa boninersko elqisi eqen kiitendisko irtantsa kestanthi boniri wurso sherisko utisen. Yika qaza keeri beysen kilile taate bajeten kititon gaaththiri tatisen Kaaki katame uche haaxa porjektako kadiseren uche xeete sha'e kilometire haaxa um'osi tankera doochiqa tankeri 1.4 kilometire haaxendisko bonthosi bokendisko bontha kiita potisi gaaththiri boninnersko nashen. Kaaki xile uche haaxe porjekta 16 sha'iqa obte hizbendisi gaatho sherinne keetiqa keeti bonthe kiita wurennersko Debubo yafa wodhos qati kilile konstrakshine korporete Kaaki haaxe porjekte kaliso sabi nazi Bereket Baqqalikko badaniqa utisen. Ere keeribe saaten mankabe osendiri wosab obsen mikitile irise mestiradere maaregane diqe limate kilasterisi kaliso sabine bokane transporte biire halapmazi nazi Fajo Sappi porjekta um'isen wodiyane irata nagisen boken potiso shencha yekisen boken kititton de'enersko nashen. Boke diqe limata gamme diqe limaten diri xaba kadisenersko chikaysen nazi Fajo Sappi bare daraje darajen den tate mowaqirendi mashine gathis dandayikko tunkitke kaalane maadane ga'o shencha badaniqa elqisen. Nazi Fajo Sappi dakane Kochi Karo Ashende gorti tukosi isse haaxisi asha kititi ciidi boniri den bokisi kiceni worsi worade hizbendine hizbende oca kadiko besten yezi ere porjekta gaathiri firqiri taten yezi tata hizbiri imen madnabe yezen. Kilile haaxane maydine giide biire halapmazi injiner Beyene Balachiko badaniqa eqen boke kiitisi potiri tunkitke maadane kaalane ga'o sherisko nashin Kaaki uche haaxa porjekta wurseren katamisi daaka nante gaxare qabale katamane hizbiri gaatha imo sherisi elqisen. Injinerazi Beyene Balachiko erisko eki bonthiri kilile konstrakshina akison denersko utisen. Bare daraje darajen tate teqoamendi gaatha gidisis daaka tunkitke maada ga'i porjektisi potoso shencha koytisos iyezi hizbakko kitisen diqe limatisko naagi tate boken gaatho shencha koytisos erisko badaniqa wosako obsen. Addi woradi beshe purkatendine melane melise ooshe gola kadisenersi nashen woradisa qisosabi naazi Asrat Addemikko hizbende beshe ente oca woshiri kilile tata bade elqen hamen amisa maadisen kiitabe iyezi badaniqa elqakko utisen. Gutilendiri kiite boka firqine kiite kiitin qaroshencha 3 miliyoni qay kaame bira kesi gutilendis kiitin qarsen sumi peeshennesko Gimbe woreda elqisembe. Woriya tuukenneri Gimbe woreda taate dansiqaybe daaka ambay ingizay qay ayphoto. Gutilendiri kiite muma Gimbi woreda gutilendiri 10 miliyene biri qay obte bira kesi yekeke kiite mumendis firqi imennes Gimbi woreda kiitanne laamte xaafe keetako arsen. Yezanne irtantse qana 5/11/2018 Tophiya enti Bongi efema bishtansa 7.4 fakisen baajete enti gutilendiri kiite muma kadi gutilendi kiita kiititi laamtoshencha gutilendi faxoshencha gutilendiri 10 miliyene biriqay obte bira kesi gutilendiri kiite muma Gimbi woreda kiitane laamite xaafe keetako firqqi imennesko elq'isen. Gutilendiko 5000qay obta phonoshe gutilendis issa woshi darajjaysi yekeke kiite mumendis kadi kiiti qarsennesko xaafe keetako nashen. Xaafe keete alapmazi naazi Tegbaari Maammi izi nashenencha pakisen baajete enti gutilendiri kiite muma kadi minthi imiqayatsi sin xaafe keeta elq'itenneri 4000qay kaama de'en gutilendis kiiti qarsiri elq'iti woshti qayatsi hantha 5065 gutilendis kiite muma firqi kiiti qarsennesko arsen. Endi kiitendiko yezanne issinen mithane mitha womberendis kiititane nantinen dere qaama keezinnen baza gixi eesa eesane endi kiitendis gutilendiri firqi imen bokendisko elq'isen. Atse na'a issinen faxoseri mangisten arsisi woy mangisten om'isi mithane mithe mashinendis qooshi mithe womberendis woy shakamendis shanqendisne woy imxendisne eriko yeqatha yekeke qiicca nega oshe qiicce golendis woy komadinendis iya onthisi kiititi onthe waaggen qooshi baariko faxi ba mangistisko faxi anja wostose faxe bokendiko de'ennes obsen. Nantinen gaza dere qaamishi nu bo'oseren dera onthisi nu qaamen dopha dera antha qooshisose waagga 2000qay kaama qooshisos donebisi geytiko bordos ezbako moolako mooli borba moolantha 30 biriqay obta qooshisos eriri gutilendiko issa woshti dera qaammosaysko elq'ako nashen. Keezinnen baza gixi eesa eesosays nu bo'oseren baza ontentes kiititi inne kixen dopha eesa yermen eesa qariqi hantha eesa isse kumbilla eesa 4500 qooshisose waagis nu bo'oseren borde baza kiititiner dopha borde bazen diqay borde kumbilla eesendis eesen dopha onthe waaggen isse gol kicisi qooshen dopha meese laamitiko woy meese faxiko phonnosays de'ennesko zorrako nashen. Erere athena kiita yeesas phaskaathi endi kiitandis kiititan dopha athena doodo gol faxa de'ennes gutilanderi kiite elq'ako meesenko elq'isen. Yeka qazako om'isen bajete enti kiiti qarke gutilandis kiiti qarso shenchane de'en gutilandis minthkari wodesaysne woredenshi de'en gutilandis anisiskari wodesaysko elq'ako imen enchantha de'en gutilandiri zorra obsoseri kiita kiititi faxis ezba athena onthe elqa omphathi mangisten zortkari ba woreden zortkari amen dopha woredene sheni de'en gutilendi mangiste sheni qargari woredenen onthe melabeskari won dopha woredena ba kedis issa woshi darajjaysi fathose elqa de'eneriri gutilendi onthe kiita kiititi laamto shencha wosa anthobza gutilendi de'en de'en boqi wosako obsen. Gobe woreda 12nne kibile timirte naandi boore sayinsa patana patanto shenche boke Bongi yunibersiti moyzi besennesko arsisembe. Woriya tuukenneri Gobe woredi taate dansi qaybe mireti kotiqay ayp'oto. Anthe enti gamme boqe tatni fatana wostos tamare nandiqay ba gillen fatantos daakathako faadna ushtantha lanta iyezenne sandi tamare nande gortiqay lantantha obde mash nandi de'enneysko nashen. Warade bilxiginne parte gayte xaafe keetni foltige hizba barbara dantos boke ukurazi naazi Suyimi Immi moki besiri tatni tuuki tamare nandiri minthi wosako obsen. Ukurazi timirte nandiri anke irte sheni qarkadoy fatana yestesta eesikkadoy yiiniqay elq'en fatanto shinchako elq'isen. Daakikko naazi Suyimi Immi tamare nandiri fatana onthe wuxxeta obo shincha ba yiiniqay onthe shemiyakko obsen. Warade timirte xaafe keetni ukurazi naazi Asirati Shifari fatana bo'os kiite bokkenne istoga woshshos maramaros naazi Qocciti Wolde Sembeti tamare nandiri koytisen zorrakko imen. Amararendi daakikko tamare nandi yunibersiti fataniri higga sirata naagi boncho shinchane bas danday onthe wuxeta xaafiso shincha meese zorre bokka timirte nandiri kiitenneysko nashen. Warade tirasporte bokke xaafe keetni ukurazi naazi Akali illiki baari de'enneys elqa tamare diggen de'enneys fatana fatane gol tuuki Bongi Yunibersitis bonchi onthen kiita bokken foto shinchakko onthe kiite bokka firqenneysko nashen. Ukurazi daaki timirten andiri fatana diggen wursi yetni keetni atsendedan wostoshin ammanthoseri iichoser kaade tirasporte gosha doomisenneys timirten andirikko kiiten. Kabatse zooni Deeche woredi taate biiriqay imisen 33 miiliyoone biriqay kesen nante siine makina qooshisi Deeche woredi qarennesko aarsisembe. Woriyaa Kabatse zooni Deeche woredi taate dansi qaybe ambay gizay qay hayphoto. Kafatse zooni Deechi woredi manggisten 33 miiliyoone bira kesi nante siine makina Deechi woreda qooshi qarsenneskon arsen. Deechi woredako boqe diqisne boqe faxisne ebori boqa laamit karamo shencha nante qaaye siine makina ashafa shakose makinendis qooshi ba boqis minthi faso shencha qooshi qarsenneskon elqsen. Woreden aqso sabi naazi Wondi Addemi woredene sheni bonnose sheni sheni irtendisne eke bokendisne goshi kesirne atsa irtitko oshencha woredene sheni de'en atsendi aqi aqi boke irtis oca gaqarda itse ocis wosha imo shenchane itse ocis woshi gaqso shenchane woredenako projekte gaatsen 33 miiliyoone bira kesi nante qaaye qaaye siine makinendis woy ashafa caani shakose makinendis qooshi qarsenneskon arsen. Yezanne makinendi woy qarroserenko woreden waana aqiso saabi naazi Wondi Addemine woreden mangisten keytisose naazi Asirat Addetine daaken qazako yekeke kiitatsendine woreden shi de'en atsendine habtatsi makinendis ba woredis woy ba boqis fatsiri wodoseys el'iti qayatsi boqen shi de'en atsendi gaan'enne anisenne intu kiphoni makinendis ba woredi qarsenneskon el'isen. Deechi woreden waana aqisose naazi Wondi Addemi izi ezenneri indi kiite caane makinendi woy ashafa caannose makinendi woreden shi bonnose boke kiitane geeqe qiccendisne ashafe caane kiiti qayne boke irtendirne qooshen makinendis ontisi kiititi meese limaati boniri bonnosfe iya el'ako imeen. Eriko eqatsa ermica kaayay antsa woredena boke limaten shannafo shenchane indi nante makinendi mica kaayay iitsen de'en kiita antsa kiitit kari kica qazako dozora qarsiri ishi de'en atsendiri el'ngabe nabi Deechi woreden waana aqso saabi naazi Wondi Addemiko de'en kiiten antsa minthi kiitit kari amgarda kica dozora qooshi qarsirko el'nga ommennesko hizbendirko bonsen. Inzasin oca enti enti oc qarda de'eneri boke tosane boke kiite limatane oca gaqarda de'en ocis antsa woredena wosha imo shencha de'en istratejen ishi de'en atsendi anja gaqari iitsi ocen ocis woredena wosha imennesko gaan'it kari wostennesko boqen ishi de'en atsendiko nashen. Ishi de'en atsendi meesen anja gaqari wostennes el'isi qayatsi woreden aqiso saabine woredene amerarendine yekeke kiitatsendine abtatsi abti giciti gaan'it kari anja ga'ennesko el'isen. Encha woredena faxiseza el'nga ombatsa min gara wodo seriri boqen ishi de'en atsendiko mashna adna yetskes gutilabe donza yetskes woredenen abtatsi gaatsit kari ba boqis diqisiri bonnosfe iya el'ngako imeen. Done bisi boqe diqisne boqe faxis nu bo'oseren iskode atsa boqis fatsose el'nga kayay eriri borde kucha qayba boqako inze nu doy qay laami kari wodo seriri eriri bordi qay boqis fatsiri bonnosfe iya el'ngako utisen. Isse boqa faxiqi faxiqe boqendiko faxennendis beqari faxose el'ngako de'en. Eriri antsa mangisten wodose gaatsenden kichqari wodose projektenden kichqari gaatsit kari gutilendiko donzendiko mashnandiko ishi de'en gamme atsendiko kichit kari gaatsit kari nu qayqi faxiqe boqendiko faxiri bonnosfe iya el'ngako aken inti de'en de'en boqi zorrako obsen. Diggen ontsen nu woriyaa kaali peeshennendo, antsoza inttiri woriyaa han ompha wonnabi taani Attum Dorcayda, nu woriyaa wottin saamintti omphin wooshenchcha diggen peeshitibeza etaafen be.